Kamau we! Kwani Kamau kotwani? Ndo, ndo Kamau. Kamau no twani. Uno na kunyu. Utina. Ndio nuo. Ai. Kwani unijui? Oh, ndwĩsĩ Kĩkamba. Si? Keka ndũndavisye ndwĩsĩ Kĩkamba. Yes, I know you. I don't. Village men. Men. Si ni mimi. Ti nye Mũtũnge. Ii, Mũtũnge tio. Mũtũnge kwani? Mũtũnge kwani nĩ vie? Ii. Yani, oyu natie wĩ mũnini mũno ũkethĩa ona ndũvĩlany'a maũ. Mũtũnge. Ona mũndũ ti ũsanĩw'a nue. Yani nginya nũ wĩna energy, eh? Ya ũlaũla tũmetho. Oyu wĩ kamũndũ kanini. Aa, ĩka ũnzumbũa. Ti ũkũzumbũa, nĩ Nĩna mawĩa makwa vaa ngwetye kwĩka vaa. Ndetie kwĩloela Skype. Ani mpaka ninye nĩ mwĩsĩ Skype nĩ myaũ. Nĩ nakĩtaa ũmĩw'e ala Nairobi. Na ndwĩsĩ ve ĩngĩ syĩ vaa. Sitawa kyaũ? Amboni. Ah. Mbonia naku. Kana wamba ũng'una ka pornography kamwe? Kai, ti pornography, ĩtawa photography. Ha? Photography. Asya photo. Photo. Photography. Ii Mũtũnge nũnzomethya yu. Nĩ nĩĩsĩ nĩkĩtaa ĩvanya. Eh? Ai, ũndũ ũsmile. Nakwe kwete ũnzumbũa. Ila ngwa kwa ũkavani okukuna. O, Kamau, Kamau twĩ ndũũ mũno kwanza ona nĩ nake. Twĩka wakwa. Nye yu. Eh. Nye yu. Mũtũnge ũla ũmwe. Nĩkĩ kwani? Hey. Kwani ngothu? Ndikwenda enda na andũ village. Andũ village. Nengĩ nũndũ wa Canada. Nakwe kwete ũnzumbũa, in fact, mava. Aiya. Nĩngĩ kona nĩtela Kamau kangi nela. Wambia iba. Nũtamsya endie kwĩthya naye nyao mĩmyao isu. Endie kwĩthya naye mbũi naye chawatela. Nĩũkĩte. Kũu nĩwaendeew'a nĩnyie kwĩkala va. Kũu nĩ mwetele, tiwo? Tiwasya nĩ kũmaanisha yĩ, tiwo? Nĩ kũmaanisha yĩ. Ah, ah. Ngwatanga na kwĩndĩ. Ya. No, no, Ah, ah, utoto. Wacha kunishika. No, utoto. Yaani, kũndũ ya nthĩ. Ndiye ndo Eh, kinya. Eh, lakini Mũtũnge, lakini no wĩsĩte kwa advance. Ah, tukũne ka selfie, twetelete mũngĩ va. Twetelete Kamau. Kamau nakwe nĩ ũkĩte. Nĩ mwetele kaa nĩ ivala ũĩ. Ũthi kũla wĩ. Ai, ti so kũtia. E, ũtiaa vaa kota iwe malai. Wĩsĩ kũkwĩ malai. Kũkũ nokie malai. Hizo ndio nini? Nini? Ngima. Monkey. Monkey. Oh, monkey. Guy, si tunazionanga tu kwa National Park. Ũkayĩloela malai mekũ? Sa mi sijui, si unajua it's been long since nikuje huku. Mbona ũilionela ĩmwe? Yani Mũtũnge wĩmbĩa nue. Ni mimi tu. Ya. Nokota bwana yani. Nitwala rondi oya nyi. Kwa ngwate. Si, nye ndikagwa nyi. No ronge nyi ndizoke. No ngutwa. Ah ah. Mimi sitaki hizo story zako. Nge watu yeba. Mimi sitaki. Kwani ndiye sungwe zani wanzo? Ah ah, sitaki. Iyo mbaa mamba ole inywe. Mamba ole. Ah, ah, mimi niko serious. We serious? Niko serious. Nguno mbika uneta. Nitawete kijite. Ah ah. Wĩsĩ nye ngakwata yu, eh? Namba kwinda kĩw'ũ nĩu ndilamune yu, ewe. Ngakumyu. Ti kĩw'ũ ngatavaa yu ta ng'ombe nywĩte nye. Ai nye. Kongwata ĩngĩ. Ai. Akona wakona. Ai we wĩ mũseo. Ai wĩ mũseo. Kusema ukweli wĩ mũseo. Asante. Uno we. Kina kuoyeu. Yaani umĩte kuma vaa nginya vaa yu. Ai we mwathi. Kusema ukweli we mwathi. Na usiku ya love between that. Ni jam. Ndikangwate. Nĩ twala tu. Yaani hakuna kwanza mtu wa kungwata. Kwani yake. Ah ah. We. The boy. Tatu kuendesha. Tusomene nĩ CBC. CBC, chaukira CBC. Ndio mvundisya CBC. Tiwa we. We, nini mbaya? CBC. Ah, alikuwa ananishika. E, kwatia, we, nicha wende na mwana wako. Namukwata ngwa. Wendo mbikia mwana ata. Esa ovaluka. Esa ovaluka ata. Nonye ndiwa nandi. Wesa ovaluka we Mũtũnge. Nye nungwete sati nye. Wenda tungita na wenda ata. Ah, ah, nengi Kamau tu eso kita na kuna. Wenda amuka wanza wende. Nitwiso nena Mũtũnge. Nikulia hii. Mũtũnge na kele. Ambo na kele kae katsiona. Yu ngwete sati ulilwe ninye. Nikulia hii. Ulilwe yu ninye. Na mwana hapa. Mwana waku. Oh, we mwana. Ni mwana usio. Mwana jekele bwana. Kangi uende. We. Kime siana siako. Siana sia brother kwa siana siako. Wewe. Ah, wenda. We kwanza we tuindo we. Ah, we. Tuindo we. Vau wavika wauka na wauka munu na tuindo kwa tena nena hapo. Tizo kwa tena enda pio.